Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Dopha long live! Long live, long live! Maharaja ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Tiprasa Dopha ke! Jai! Bono twi tikhlai rwmani bo barokha, BAC block chairman tongmani, bo swng khna ta, tamrok sakhlai swng aborokno twi. Asole o kemni style ya. Tini koto koto montri neta se fail wngo, khe tini tongmani khna kwrwi wngkha no. Je kunu jinis sini charo nijini langma song se stable kwrwi. Aboni bagwi ang je miya ani bagwi allegation tisanai je 29 tarikho thangnai 29 tarikho chwng je Tipra Motha joining khaimani 395 family ni 1702 voters abo fake hwnwi samani borokno kaham khe study khai di hinsa di. Je kunu buini bagwi hamya sinjanani swkang ang sakha chini Tiprasa bosong bai Thuruk bosongni miliwi nai 395 family hinwi sabo. Ar bishes khai borok je allegation rwmani abono ang important, bono important siriya. Borok ang mokol bwskango amswk bo buya, bono ang important siriya. Hai phano o chini je BAC ni vice chairman, bo je miya o melar matni system hai wansaro bo swi rwjagwi nai, hai khe naikhle pormani abo hai khe naikhle pormani karon chwng je party o ang jephuru 2014 ni simi BJP khaio, aphuru bo Tipraland sani tongwi chwng pajol misil khai bisal mondo bazaro ano nugwi ni kobor jang khani mwnwi buji khe da. Yang khe Tipraland sano bwsajwkno khe wansa bai kaijak. Personally attack khai ang abo. Boni je tomung chamung bagwi ma saka. Ar je bo vice chairman je mamani abo IPFT ni quota o sei. Tabuk reshuffle wngkha khe abo suk tong jak la. Bo hai moha bauta bas ang jibono nukya kho. Buini swi rwmani no porya. Bo TSS se hapai o BJP o. Bo BJP ni mormo tam saima kha ba. Party o pot tongnai, thanai, change wngnai, kwtal phainai, bo sanai sabo ba, o swkango phainai, dui diner boiragi onno re koi posa thwngma hai ta kok, buji khe da? Belai sadu giri, sikongni lokhon. Ar je borok miya, je chini logi CPM mang sen samani, borok je press conference khai phuru bongni ukologo je booth president achuk tongnai, abo se CPM ni khas LCM member, bono se booth president rwkha. Buji kha da? CPM no, CPM no rehabilitation rwnai hwnkha BJP. Ar BJP ni kaisa saka songothon khe Jonojati Morcha, buji kha da? Borok kirijak aswkno. Bongni logi borok kwrwi kha, yapha tola ha kwrwi kha. Borokno o khungthai kolok BJP rok jono juta moja swnamwi rwkha, buji kha da? Borok bongni kok sara choli maya, borok swi rwmani abono porima sanai. Bo je abo pori samani bo analyze khaima khna abo bujo ati kubui tei chengra. Omo hai choli tongo. Je nong ukuloni logi thangwi nong logi thangwi mangda. Omo BJP da na CPM nai nela bebak ni BJP ni hardcore, hardcore sainik rok ma warrior rok. Bongno naisingni maliya, bongni tomung chamungno chajak engkhe phaiwi rwsani. Karon 2018 ni swkang TTC rwnani bosijak manifesto o tongo. Abo to kuno onyo party saya bole, BJP ni sa bole vote, hingke tini jora tangwi rile angkha bo sat bosor wngkha sorkar. Abono tei de thwngwi tongnai. Chwng thwngjaknai borok ya, chwng buini dophani tola tongwi maya, chini dophani bagwi kam khainai, chini bwsa bwtwi, chini next generation future no save khaina bagwi chwng Maharajani yakno, bini movement no taibo kwrak khainani bagwi chwng phaio oro. Maharajani sainik wngwi wngnani bagwi. Bwskango tamo rok samung khlainai hinwi uansugwi tongo. Bwskango tini bo kaisa program tongo, rignai bakjani program. Chwng rignai baklainai, chini chaya chukya borok rokno, tei omo hai khe chwng twrwk twrwk arwnai. Nini mung sabai kisa. Ani mung Rajib Debbarma, ex BAC chairman Choila Mari block ni. Ar tei kaisa nongni bisingtwi tei kaisa kok sana muchungo. Jephuru 2019 Lok Sabha election o aphuru Bubagra Congress ni president. A somoyo jodi Choilam kendro theke Tiprasa area theke 2800 vote collect khai ri mano. Ar 2021 o Tipra Motha achai phuru aphuru je Bisu Debbarma je candidate bono 3448 vote tubui phai mano Tiprasa area ni. Hwnkhe tini 2023 ni nirbachono chini kwcham Deputy CM bongno tangwi nai hwnwi rwkhe tangwi ek bar sujun kaliya tangwi borok tamo saka walai bulai hai wngkha. Acha ang hamya nungkha ani ang sak sakno kaham bo sana thangya hamya bo sana thangya borok saka norok tabuk jasa khe nai borokno kaham ni bong bong yago leadership rwmani tini tangwi 1102 vote wngkhala. Bongni logi borok kwrwi kha, bongni baroda bajino khanamang khanamang, bui akai jakha bongni tongmung chamungno nugui, hangke Maharajni haising chini Tiprasarok, chini tamsing Tiprasa, chini tabuk kwrwi bosongni bororok, wanti bosong bororok sudono Maharajano movement chajagwi nai, bini yang bangrik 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 wng tongo, jaga borok tubui jakha. 2028 o chwng Bubagrano CM swnamwi nai, chini je manthai, A to Z chwng nanai. Ar bongni himmot tongkha hwnkhe, bongno chwng je 29 tarikh program khaimani, aboni o phone call bwsak tei khai phunuk di sadi. Kwrwi kha. Aboni bisingo mili laya, borok mili laya. Mondol party ek, Jono Juta party ek wng tongkha buchita. Ar borokni je o WhatsApp tei kutuk lai mani BAC chairman no Bisu nasing maya, Bisu no obo BAC chairman nasing maya. Niru bai miliya, bo bai miliya, bo bai miliya, abo bebak ani thani proman tongo, norok nangkha khe ang screenshot rwi rohornai. Norok puila uno chini media bising sono belai khe hambai. Kok ni tongma hai kha. Chwng 29 tarikh o Bisramganj Sentigrado chwng joining program khaimani, oro chwng jogdan khaikha. Chwng aro yago mani Tipra Motha o chwng joining khaikha. Amibo chwng BJP o tongphuru o chini khoroksa khoroksa jotono bo chini tabuk oro joto tongnai rokno chini post gwnangma. Ani yagra bwkhak tongo Jonojatini mondolni Vice President chini takhuk Amit Debbarma, tai tei khoroksa ayang uklogo tongo Suranjoy Debbarma, bobo Jonojatini mondolni member tongo, tai ang bektigoto ang bo haino booth president tongkha ex, mondolni member tongkha ex, tai Rajkumar jephuru 2020 ni simi mondol chalokmani chengo aboni simi ang bo a photo to samung khlaikha, tai ayang chini takhuk Bijoy, bobo haino Vice President Jonojatini bo ex, tai uklogo tongnai chini mondolni, hai khe ba partyni, BJP partyni wngwi nai borok, agi o bista promuk hai khe tai chini ex chini takhuk Dasmani Debbarma, bobo haino Jonojatini mondol, mondol GS tongmani. Chwng borok jono chwng je fake ba fake allegation kisa chwngno samani abo totally bung abo chaya. Borok chwng A to Z chini 1702 voter tabuk bo chwng tabuk list totally phunugwi mano. Borok tamo khe chwngno kirimani bagwi chini Maharajni netritwe chwng tabuk bwskang 28 o chwng chini Maharajno chwng oroni Mukhyamantri Chief Minister swnamnani bagwi chwng prostut khai chwng yak romlai kha. Tai aswk ya, chwng chini Tiprasarokni, chini Tiprasa tola kwlwgwi tongmani no chwng nugwi nai, jati dophani samung khlainani bagwi nai chwng oro chwng tini Maharajni yakno romwi chwng joining khlai. Kebo sao. Abo hai kok sakha hwnkhe ang sana muchungo, chwng 2018 o, 2017 ni simi ang BJP khai phaio, 2018 o sorkar phaimani simi tini 2025, 29 tarikh o se chwng BJP ni yakarwi phaio. Aswk bosor chwng machaya wi nai chwng machaya, machaya hinwi chwng khaya. Chwng chini amchaino development khlaina bagwi chwng saksa khainani bagwi chwng samung huk tangnani chesta khlaikha. Belai khe try khaikha. Haiphano chini jonojati area o chini o yak bai khnai, chini o huk lam bai khnai chwng development khainani thangtio kasujagwi tongmani bagwi. Samung tangnani kaisa phano chwngno sujug rwya. A sujug rwyani bagwino chwng ani hai ubo phai. Chwng machaya, machaya hwnkhe chwng tini oro phaile chwng tamo sana ba? Chwng chini Tiprasa mwthangjakthung hwnwi se chwng phai. Chwng uansukmani hwnkhe chini Maharajno logi rwnani bagwi. Kisuta compare rwi ang sawani. Maharaj wngkha kaisa som phainai, bwskang atai 2028 o se. Som belai dam kom. Kaisa nukhungo prothom kaijakhlaimani abono kisisa kok sai khna bo. Hwnwi no bihikno a kaijagwi twi phainai bwrwino swngo, "Nwng ano hada hamjak? Nwng ano hada hamjak?" Bini bazarni bujani phai khe swswngo. Hingke bihik saka, "Ang nono belai khe hamjago, nono twi khurwi, twi silwi mai khurwini kisip simi mai charwi tongo. Belai khe ang nono hamjago," hinwi saka. Hingke daily no bini a bwsaini confuse khai. Abo hai khe swngmung swngmung no mas kaisa kakhabu. Hingke tei waisa purka saka ani sao. A bwrwi, "Bihik da, ang nono som hai khe hamjago," hinwi sai. A bwrwi bono bini bwsaini, "Ang nono som hai khe hamjago," hinwi sai kha. Hingke bo a dino bachai thangkha. Ano aswk dam kom, som hai khe chana hamjak hwnwi sa kha khe, bo ano hamjakma se kwrwi hwnwi sa kha. Hingke abo hai khe bo uansugwi phai kha. Tani dino hwnkha khe no swswng swngki bo ani hai. Hingke tani dino khe som kwrwi khe mui songwi tong kha. Mui songwi tong kha khe no tini khe ano se hamjakya bo muiyo som kwrwi khe se songwi tong kha. Bono se hamjakya hwnwi sa kha. Hingke abo hai khe sade sade hingke no a bwsaino bo sa kha ta. Som kwrwi khe chukya. Nukhungo je chini sara world ni je som chanai nukhungo mui songwi chanai rokni nukhungo som kwrwi khe chukya. Maharaj bo same nungnai bwskang rajyo. Tangwi himale naiya di. Bwsa aphuru khe bwsaino sai khna rwkha. Som kha nwng. Som kha nwng. Nwng kwrwi khe ang kunu jaga chukya hinwi samani hai. Abo hai kheno bo aphuru sai khna rwkha. Aphuru se bini bihikno rwkha bagwi ni ang nana hamkha. Oswk kokno sao. Bwskango jilisi bongni o tabuk ya borok press meet khaimano. Bisi ya kotor khaiya, chikon sa bisi election simi khlai phunukdi, challenge, haisi. Phan tongkhe phunukdi. Norok sorry lamo thangwi mondolo norok je press meet khayo, bwsang khlai phunukdi. Chwng tongo. Chwng BJP ni borok ni sipan chwng teibo samung kaham khe khlai phaijak. Joining kotor kotor khlainani buo borok kaisa phano joining khaimaya haisi. BJP ni bohot chwng samung khlai phaikha. Haisi chini takhuk Rajib Jaglo bini ungkulugo himang himang se bo allegation tisani chini takhuk Rajibno hamya sago mani. Bo chini Deputy CM ni mokola hamya khlai tongo. Aboni pore kheno chalak bo Jaglo belai. Kwbangma jagano bo bini allegation, bo kwbangma bini parao. Bongni para simi Aadhaar card no thumui juri se check khlai khe inquiry khai nai di haisi. Pura ma tongnai haisi. Chwng yakaya. Chwng bwskango Rajib no yakaya. Ago, sorry. Haisi. Bo kwbangma bini chaya samung khlai tongo. Joto block ni. Block ni sob kisu bebak je samung khai tongmani, bektigoto bo bebak samung khai tongo. Abono bagwi chwng development bini bisi o khaima sing ya. Dosta bisi tongo, dosta bisi o development chwng khaimaya. Se karone chwng tini o Maharaj no logi rwna hwnwi. Maharaj ni netriti chwng amchai hai khe ba bisi gram rok no chwng development khainani bini yago romphai aswk no.